Namba tu hap long mi pikim, em tok olsem, "When they are in trouble, I will be with them." Oke, fespela hap ya, em bilong amamas na laip bilong yu, we bai yu ken kamap i orait wantaim, pas wantaim God ya. Em bai soim yu ya, em i stori long lukim samting nabaut, meri bilong mi i kamap. Nau mi go long seken pat ya, em toktok long nogut. Taim yu pas wantaim mi long laip bilong yu, we taim dispela Genesis 3, sori, 2 na 25, oke, bai mi wokim fes pat ya long dispela, long gutpela sait bilong en, bai mi ensarim yu olsem. Seken pat bilong en, bai mi ensarim yu taim yu filim pen. Taim em mekim dispela hap toktok ya, mi tingim bek gen wanpela taim, yia 2013. Mi gat wanpela aksiden we mi kisim. Na dispela aksiden mi kisim, mi kilim man i dai. Taim mi kilim man i dai, mi i kamap long pat long laip long dispela jeni we mi tokabaut ya, i kamap nogut long laip long mi. So, dispela taim, 13, April 13, 2013, mi go na mi trai long eksplenim long taim mi stap long ofis bilong Eastern Highlands Simbu Mission na Pita Konopa em bin i dai. Misinari bilong yumi, pailat bilong yumi, lemen tisa bilong yumi long misin. Taim em i dai, raskol ol i autim laip bilong en na em i dai. Taim em i dai, i no dai nating, bikos samwan ol i yusim em long bagarapim em na kilim em i dai. Bat mi no save tru tru hau ol i kilim em, bat i dai bilong en tasol i kam long han bilong mi. Taim em i kam long han bilong mi, mi tok long meri bilong mi, mi tok go long haus sik long Goroka Bes, na mi tok mitim laip hia, bodi bai i kam long hap. Taim mitupela go sindaun, na ol i bringim bodi i kam insait long haus sik. Na taim mi laik lukim, klos rens ya, klostu tru ya, i no longwe tru ya, klostu olsem so sait sait, tasol ol i paitim het bilong en i go bagarap long sait ya, na dispela nuspes ya mi no inap long lukim, na mi tokim meri bilong mi, tok yu kam na yu lukim. Pasta ya em ya. Taim mitupela lukim, nuspes ya, em bulet em i autim i go baksait. Dispela hap ya em olsem bikpela hol ya. Na mi askim ol lain long haus sik i tokim ol, yupela stretim bek nuspes bilong en. Ol i traim, traim i go, i go, i go, na ol i stat long stretim nuspes bilong en, na mi tok em klostu kamap olsem dispela pasta nau. Yupela i wokim yet, na wokim i go, i go, na nuspes bilong en i kamap olsem pasta ya. Na mi tok long dispela yupela pasim. So ol i pasim, na mipela putim insait long mog na mipela salim bodi i go bek gen long ples bilong en. Taim mipela salim i go bek gen, na ol i tokim mi tok olsem, tok pasta, taim bilong yu, bikman i lusim laip, na mipela wok long havim kes long distrik i stap ya, kam na prea, na mipela laik tok sori long dai bilong man ya. Na mi tok, o, dai bilong en yupela na mi tu mi no save, so yumi jas komitim yumi long han bilong yumi. Na taim mipela i prea na rausim na tok sori na givim tenkyu ofring bilong ol, sori ofring bilong ol i go long misin. Na mipela prea pinis na mi kam bek gen long dispela taim na go kamap long Goroka. Na mi go kamap long Goroka, mi go kamap long 7:30. Taim mi go kamap long 7:30, na i insait long taun nau. Na mi kisim tupela marit long rot ya. Na i tok olsem, tok, o, pasta, yupela go long Goroka ya, mi tok, Isapara. Na mi kisim tupela i kam, na mi tok, i kam long West Goroka nau, mi kirap na mi tok, mi bai mi go daun long west sait, em haus i stap long. Na tupela mi askim, tok, yutupela i stap we? Na tok, o, mitupela i stap long Fiswara, em antap long taun na baksait long. Na mi tok, orait, bai mi go lusim tasol long rot, na yutupela yet bai i wokabaut i go. Na mi kisim tupela i go antap ya, na nait bilong so, mi bihainim narapela kar i na, na mi draiv na narapela kar i kam baksait long. Taim mi go antap stret, sapos yu go long Goroka, na yu lukim Goroka pos ofis i stap ya. Em long dispela ples stret, jaksen, em long Not Goroka i kam, taun i kam, West i kam antap, maket i kam bung ya, em dispela jaksen ya. Mi go kamap tasol ya, man wanpela longlong man i kros i kam long namel long rot. Mi tok, "Dispela man i luksave long kam o mi kam ya." Na maket ya, ol mama, papa, ol i maket na ol i wok long sait sait na ol planti man i kam so. Man, mi kam klostu tru we taim dispela man i klostu. Na mi laik abrusim em, na mi tok, mi go baksait long hap olsem ya, tasol mi laik go olsem ya, em planti manmeri i wokabaut long arere long rot i stap. Na mi laik lukim long dispela sait ya, decision mi laik wokim em, nogat, decision em i go sot, bikos ol manmeri tu ol klostu sait. Na mi kirap na tok, mi wokim decision tok, mi kilim wanpela tasol bai mi kisim problem i stap. So dispela man i kam long fran ya, bang, mi go antap. Na mi olsem, mi wokabaut antap long mambu ya. Kilim na kilim na mi spresim em antap long taia. Mi go tasol, tok husat man i kilim, lukim. Olgeta man bai raunim mi ya. Narapela boi i stap wantaim mi, em tok, mi kam. Mi tok, "Draiv, mi go long polis stesen." Mi go tasol, mi go lausim laisens na ki long kar na mi givim polis. Tupela polis, so tupela wokim nait duty. Na i tok, "Yu?" Tok, "No, mi kilim man klostu ya na mi kam." Na i tok, "Sori, i no gat narapela ples ya, na em sel tasol i stap." Na tok, "Em mi kam long en na putim mi go insait." So mi tokim boi we bihainim mi, tok, "Yu go pas na mi go bihain. Nogut ol lain ya belhat gen kam na kilim yu gen, na nogut mi wokim tupela kompensesen ya. Yu go pas na mi go bihain na ol i kam kilim mi." So mi putim boi i go pas na ol i openim sel na mi tok, taim mitupela go insait long sel. Taim mitupela go sindaun insait long hap ya. Tripela mama ya stap long rum bilong ol, long sait bilong ol, long banis bilong ol. Na tripela mama ya ol i kam na askim mipela, tok, "Ei, sori. Bai yutupela kisim planti tok nogut ya, bai tok yu tu save harim taim bilong ya, long ausait ya, bai yu harim. Bai ol kam na solapim yutupela tu, long welkamim yutupela i kam insait. So na mipela i kam long dispela ya, bai save kisim." "Na yupela wok wanem na yupela kam stap insait long Narapela kirap na i tok, "Mi ya, liklik naip ya putim long skin bilong papa, na papa i putim mi insait na mi stap." Narapela i kirap na i tok olsem, tok, "No, pikinini ya, marijuana ya i planim i stap long dua na ol polis i kam long en ya, pikinini ranawe, so mi kisim ples bilong en na mi kam stap." "Hau long yupela kam stap insait?" Na tok, "Mipela i stap 3 wiks ya." Na mi tok, "Ol mama, yupela ya, pawa bilong haus lain ya, haus ya, famili ya yupela save stap. 3 wik ya em tumas long laip bilong yupela. 3 wiks yupela stap ya, em ya, dua ya, bus gro, gro pinis, bai i kamap long haus. Gaden bilong yupela ya, bus kamap pinis, na bai yupela i go long hap, bai yupela ting gaden bilong narapela man o meri, i no gaden bilong yu. Nau yupela slip long simen ya. Pilo na bedsit, blanket, wetim yupela long haus. Yupela mas stretim yupela." Taim mi tok olsem, tok, "Na yu husat?" Tok, "Mi misinari." Na tok, "Tenkyu. Mipela ya, ol toktok em mipela save harim ya, dispela haus i fulap ya. Rabis i fulap dispela haus. Na mipela i no save slip gut, na mipela i no save harim gut, na i stap ya. Na yu tasol yu ken kam na tokim, tok long 3 wiks, em gutpela tok yu tokim mipela." "Tupela tok mi laik tokim yupela, taim yupela pinis long hia, go bek long lotu. Ples we bai yu painim hat tru long rot, na yu no save lotu ya, bai yu tok askim God long lotu ya, em dispela ples nau, ples. Ples we bai yu tok painim long laip bilong yu long God ya, em bai yu stap long sik bed long haus 50-50, bai yu askim God. Tupela ples tasol em laip ya i save kam paia na nogut long em i save bagarap ya. Yupela lusim ples, yu go lotu." Narapela mama marijuana ya kirap na i tok olsem, tok, "Yu, yu wanem lotu?" Na mi tok, "Seven Day ya," mi tok. "Aiyo, mi karas meri bilong Seven Day sios. Pikinini tasol bagarapim mi na mi kam stap." "Yu pinis long hia, go baptais na yu strong long." So taim mipela wokim dispela toktok ya, mi tokim boi ya, tok olsem, "Nogat. Ol lain ya stap na ol i kisim planti pipia toktok i stap, na mitupela God salim mitupela kam insait ya, no ken wari, em bai mi go fon long em. Na mitupela i kam wokim misinari wok long insait hia. I no gat man i kam wokim misinari wok ya, mitupela wokim nau." So taim mipela tokim dispela toktok pinis, i stap na ol i tokim mi tok, ol mama ya i tokim mipela tok olsem, "Ples hia, toilet na smel bilong pispis ya i no save isi ya. Bat nau moning ol i wasim ya." Nau na mi kirap na mi tok olsem, tok, "Em mi ya bai mi kam na em ol i wasim long mi ya. Mi misinari ya, wokman bilong Bikman, na mi no inap kam sindaun long ol dispela samting, na em i lausim na mi kam sindaun, na em tumora moning bai mi aut ya." Nau na ol lain mi prea wantaim ol na lusim ol na mi tok, "Oke, yupela fetful na tokim trupela tok insait. I no ken giamanim ol samting. Yupela tokim trupela, trupela tok yu tokim bai ol mekim yu fri. Tokim stret." Taim mitupela slip, nau na mi tokim boi bilong mi ya, mi tok, "Oke, mitupela prea na slip nau." Na mi no sa askim tru long laip bilong mi, kwestenim God ya, mi kwestenim em insait long sel ya. Na mi kirap na mi askim em, tok olsem, i tok, 2010 ya, yu bringim mi go antap long Baibel len, na taim mi wokabaut i go, na mi go kamap long haiwe bilong Damaskus, na mi wokabaut i go long ples we yu kalabusim Pol na Sailas ya, mi go lukim long ai ya. Na ol tu yu insait na yu bagarapim ples ya, tupela i stap long en ya. Na ol man i kirap nau na i tok olsem, i tok, ai, wanpela olsem olsem i tok, no, yupela bilivim God na yupela givim olsem na tokim insait long kalabus ya na tupela i no ranawe ya. Na tok save bilong yu ya, i wokim insait ya. Mi na mi tokim tripela mama ya, na wanem sait yu no inap long rausim mi na yu no inap wokim dispela piksa long hap na bagarapim dispela haus nau ya. Tupela Pol na Sailas, tupela husat na mi husat? Tupela wokim wok, mi tu mi wokim wok tu ya. Kain rabis kwesten mi sa wokim ya, mi wokim long sel ya, ol lain. Taim mi wokim dispela kain toktok ya mi wokim na mi strong tru na mi tok, bagarapim ples ya na mi laik lukim mirakel ya. Na mi tokim prea na mi tok olsem, tok, dispela bagarap we mi kisim na mi kam insait hia, wai na yu wokim taim mi ritaia? Wai na yu putim i kam long han bilong mi na mi ken kilim dispela man long taim mi retirement? Bai mi bekim olsem wanem, kompensesen bai i kamap long laip? Mi no gat rot ya, yu save ya. Mi wokim wok bilong yu na mi just empty hand mi kam i stap ya. Long akaun bilong mi, yu no lukim mani i stap ya, yu save dispela. Ol kwestens ya mi tokim God long laip bilong mi long dispela taim mi no save wokim long 42 krismas taim mi wokim. Mi kisim pen. Taim mi wokim dispela prea pinis na mi tokim boi ya, mi tok, oke, yumi tu olsem. Taim mipela i pre pinis nau na mi tokim man ya, God, mi tok olsem, long bagarapim samting, stretim samting, wokim mirakel ya, plis, givim laip long dispela man we mi kilim em tasol. Bilding larim. Bilding em ples bilong stretim ol nogut na gut. Givim laip long man we mi bagarapim laip na mi rausim laip em tasol. So taim tasol go 10 to 20 minits, noknok i kamap long dua. Na i tok, o, yu Pasta Jesli Farubaso? Na mi tok, yes, em mi. Yu sa simen ya, brik ya, na em no inap yupela inap luksave long nus pes ya. Hatpela ples ya. So tok, yes, mi. Na i tok olsem, tok, man yu kilim em ya, em i laip bek ya. Wanem? Man yu kilim em i kamap laip. Man bilong we mi kilim em? So man Bena ya, brata bilong Benny Allan ya, memba bilong Unggai Bena ya. Nait ya mi kirap na mi ringim memba ya. Memba, mi stap long sel ya. Pasta, yu wokim wanem na yu go stap insait? Las nait mi autim laip long brata bilong mitupela. So tokim ol man long ples ya. I tok olsem, man husat kilim, na em i dai, na em i olsem, tokim tok Pasta Jesli kilim, na i stap long sel, na yu tok em i bai stori long yu. So salim ol i kam long moning, na bai mipela stori na bai mekim klia wanem rot mi kilim em. So memba yet traim long painim man i go kam long olgeta kona, tok, sori, mi no painim ya. Oke, tumora moning bai mi kam bek long yu save wantaim. Taim mi stap olsem, dispela noknok i kamap na tok, o man i kirap bek gen. Man i kirap we taim ol kisim em long troli, pasim long nus pes, olsem daiman yu save long go putim insait long wanem ya. Mok, a? Pasim na ol stretim pinis, blat wantaim bun brukbruk ya ol kisim go na suvim i go insait long mok ya. Taim ol i go kamap long dua bilong mok na ol i kirap na i tok olsem, i tok, painim spes na putim man ya i go insait pastaim. Tumora yet ol man i kam bai mipela i kam openim tasol pes na bai luksave em husat. Na taim dispela man i harim dispela nek, em tok olsem, mok ya man ya i lusim troli. Dispela karamap ya i wok long muv. Ol man pusim strong troli go long mok ya, ol i resis long dispela nait. Olgeta i ranawe. Na man ya sanap wantaim waitpela sit bet we ol i karamapim em, i putim ai go, olgeta man i lusim em na ranawe. Ai, wokim wanem ya? Mekim wanem? Tok yu daiman ya. Ol i save laplap ya, ol bilasim, mipela bilasim yu ya, mipela kisim yu kam ya, nogat, yu kirap na wokabaut. Ol kisim em i go bek gen na ol sekim em i go long emergency ward na stretim olgeta bun, pes, lukim olgeta samting ya, em i no. Ol lukim tasol stres long han bilong en ya. Ol lukim stres long het bilong en ya. Man, yu no dai man, mipela karamapim na salim yu long morgue. Yu go nau. Dai man ya go tunait ya. Ol i go haus long brata bilong en na ol lain ya i go wokim ripot long polis stesen, tok olsem, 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 olsem. Wokim ripot, polis nau em i go nau, so tumora bai mipela kam na lukim. Na taim ol i wokabaut i kam, na wanpela polisman, em roman bilong mi, em i harim olsem mi stap long sel. Hap moning yet em i harim long moning, i no harim long nait. Hap moning, i no tulait yet em i kam na kisim ki long kar na laisens bilong mi na i kam openim sel na tok yu kam. Tok mi tok wantaim haus. Mi go wokim ripot long trafik ofis na mi wokim olgeta ripot ya. Na trafik ya i kirap na i tok olsem, tok, dispela man i kam las nait, em kam tokim olsem ripot ya. I luk olsem yutupela pasim tok na yu kam ripot ya. Tok em tokim ya, olgeta tok bilong en yu jas ripitim tok bilong en. Taim em i tokim olsem, em tok, tok bilong yutupela i no agensim narapela narapela, na tok bilong yutupela i go i wankain, so i save tingim em kamap tru tru. So dispela kes, kot em i no save kam, dispela kes em i save fri. So bikman ya tokim mi, tok, i luk olsem em i fri nau, so yutupela yet wokim decision. Bai yutupela wokim wanem. Na mi tok, tok, no, bai mi tok sori. Na mi tokim man ya, tok, oke, yu go na toksave long lain bilong yu. Mi givim 2 wiks long toksave. Na taim em i kam bek gen, mi tok sori long em, mi no bin wanem, mi no bin wanem, mi no minim long kilim yu. Yu save yu krosim rot na mi kilim yu nau. Mi laik tokim yu stret. Yu dai man ya. Taim mama i karim yu long bel bilong en, em i givim yu dispela laip ya, mi rausim long asde nait ya. Nau ya laip yu gat ya yu boroim. Yu harim ya. Laip tru tru we mama i givim yu na God i givim, mi rausim, yu save dispela. Nau yu boroim. Yu save lotu? Ating mi save lotu. Na ol sampela lain tok, em i save hap hap man bilong lotu ya. I no save strong ya. Na mi tok, ya, larim i save hap insait bilong en tasol. Em nau i gat boroim laip ya. So yu go, yu strong long lotu nau. Taim mi tokim em olsem, taim em i go, nau ya, sindaun long sia na yupela i stap olsem na em i go i stap fran ya. Wantaim tupela pikinini, wantaim meri bilong em. No, pasta tokim mi olsem mi boroim laip ya. Tru tru laip em mi no gat ya. Dispela laip i go bai mi kisim we gen? So em sanap strong ya. So yumi lukim olsem wok we yu wokim, yu wokim komitmen wantaim laip bilong yu long God. Yu no inap painim wanpela hap tasol long laip bilong yu. God em i wetim yu. God em i luksave long yu. How hard it is yu wok long go na yu bihainim em na yu go long good times, bad times, yu go long wanem kona long laip bilong yu, God em i lukim yu. Yu gat kago, yu no gat kago, God em i lukim lewa bilong yu. Laip bilong yu pas wantaim God o nogat, yu no pas wantaim God, em i lukim laip bilong yu. Taim yu kamap long laspela pat long laip bilong yu, never give up. Yu no ken tingim. Tingting bilong yu lusim. No, mi sanap long wantaim God pastaim. Em i orait. Dispela pat ya em i go olsem, so em i orait, bai mi go olsem nau.